Donk la, jòdla, nou asi sektè a Vieux-Habitants, a Rocroy, mé nou koumansé dépi mèkrédi, apré siklòn-la, a Senklòd. Donk nou ka fè Bayif, Vieux-Habitants, Bouyant. Donk nou ka touné enpé toupatou. Pran koulè ki pa li, ou désidé pati. Ba menm on ti souri, é sa fè mwen blémi. An té ké vlé kè'w viré. An té ké vlé kè'w viré. Rès ou ja oubliyé. Pou jòdla, lè mòso rézo-la, dépa-la nou anlè'y la, nou ka pansé kè pou an fen daprémidi, nou pé rivé a voyé kouran ba sé moun-la.